Agoo, agoo, agoo. Na boni a ɛlɛsi mɔɔ maanle ne anu ɛyɛ bedwebedwe? Awiebo Basake bɛlɛboa bɛ nwo for poetry recital. Nwiɔnwiɔ nee nlulu. Na biala ɛnde ɔ gɔnwo edwɛkɛ bo a. Sonla nvɛvɛ ne mɔ di daselɛ kɛ, anzondwolɛ nee koyɛlɛ hyia. Ɛ nloa ɛlɛnyia a, ɛnee ɛ bonyi ɛnyia. Ɛ sa ɛlɛnyia a, ɛnee ɛ gyakɛ ɛlɛnyia. Biala te nganeɛ maa ɔ gɔnwo. Fugu mɔɔ vi ɛsɛlɛ nu nee kɛnte mɔɔ vi Nzandelɛ la ɛlɛka ɛlɛyɛ kɛ yɛle menli ko. Noko akee, bɛnlea mɔɔ yɛ mediema ɛsɛlɛ nu amra ɛlɛyɛ la, ndadeɛ nee etu ɛlɛdi sonla, yɛɛ mogya ɛlɛkyike azudenle. Mgbakyemgbakye bɔ maanle. Wɔdi me nee wɔha me wɔ abusua nu a, ɔnva nvasoɛ biala ɔmba. Bɛmaa abusua anzɛɛ maanle ne butu aze. Tɔwɔlɛ aba a. Asoo eku bie le kpole tɛla yɛ maanle Ghana? Kyɛkyɛ, eku biala rado le maanle Ghana. Duzu ati a yɛlɛmaa maanyɛlɛ amaa yɛ maanle ne azɛkye? Ghana le ko kye. Yɛɛ ye anzondwolɛ hyia kpalɛ. Bɛmaa yɛdwazo. Anzondwolɛ nee koyɛlɛ yɛ debie biala. Bɛmaa maanle nyia anyuhɔlɛ na menli da bɛ adwenle nu. Bɛmaa abusua kye bɛ nwo sule na bɛdwenle bɛ boɛyɛlɛ nwo. Yɛ avoyia le kɛ Kundum, Aboakyer, Homowo, Hogbetsotso, Akwasidae nee mɔɔ bokaboka nwo la ɛlɛkakye yɛ kɛ, anzondwolɛ nee koyɛlɛ hyia. Yɛ aneɛ ngakyile ko mɔɔ yɛlɛka la, kile kɛ ansolo kuma, ansolo abɛlɛ. Duzu ati a akee yɛlɛko yɛtia yɛ nwo ɛ? Ayi mɔ, yɛ aleɛ ngakyi ngakyi yɛ kɛ, maanle nsia, bɛnwu nsia, atwe Nzema Kɔtɔkɔ. Bɛmaa yɛnwu ye kɛ, Nzema, yɛdwazo, Ghana, yɛdi kpulu. Ɛdɛ mɔ amasa. Ɛleka mɔɔ yɛdwu la, yɛbado ɛsalɛ yɛavɛlɛ, yɛavɛlɛ. Mɔti, Awiebo Basake D/A. Bɛamaa bɛ edwɛkɛdwɛndolɛ, yɛwie a, asafo Basake. Edwɛkɛdwɛndolɛ, Awiebo Basake D/A. Yɛwie a, ɛnee Reverend Amra ɛlɛfa asafo dance bɛaba la. Good. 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 Hello. Bɛfɛlɛ me Bridget Andoh. Me nee Aisha Ibrahim. Yɛkɔ sukulu wɔ Awiebo Basake D/A JHS. Yɛ edwɛkɛdwɛndolɛ ne, yɛde duma kɛ Mmadwenle Na Ɔnza Nyamenle. Ɛdiema. Bɛfɛlɛ me Bridget Andoh. Me nee Aisha. Mekɔ sukulu wɔ Awiebo Basake D/A JHS. Yɛ edwɛkɛdwɛndolɛ ne, yɛde duma kɛ Mmadwenle Na Ɔnza Nyamenle. Ɛdiema, maa ɛ kunlu ɛdwo ɛ nwo, biala mɔɔ ɛkɛnyia la le kpalɛ. Anyebolo nwo ɛnzɔ debie kpole, ɛhye ati, mmadwenle na ɔnza Nyamenle yɛ. Ɛkulo anrɛɛ ɛlɛ ninyɛne muala, mɔɔ ɛkɛnyia ye biala le kpalɛ. Saa kpole o, saa ekyi o, ɔ muala le kpalɛ, yemɔti, na ɔnza Nyamenle yɛ. Nyamenle kyehyɛ ye ninyɛne pɛpɛɛpɛ. Ɛnɛ le me ɛdeɛ, ɛhyema le wɔ ɛdeɛ. Ɛtɛwule a ɛnze mɔɔ ɛkɛnyia ye a. Yemɔti, mmadwenle na ɔnza Nyamenle yɛ. Ɛdɛnkɛma Nyamenle ɛnafe, ɔ nye wɔ yɛ nwo zo dahuu. Ɛkpondɛ anwonyia dɔɔnwo a, ɛkɔ munzule nu, ɛhye ati, mmadwenle na ɔnza Nyamenle yɛ. Nyamenle die nwunle, sonla ɛnde ɔ bo. Ye kpondɛ dasanli ɛnnwu ɔ bo. Ɔdaye a ɔkposa akɔlɛ aleɛ a. Ɛhye ati, mmadwenle na ɔnza Nyamenle yɛ. Debie agyinla nu bɛfɛlɛ wɔ. Ɛnlɛ bɛkɔ a bɛkɔ nu. Alɔbɔlɛ nyane ɛva wɔ. Noko mmadwenle na ɔnza Nyamenle yɛ. Nyamenle dua sɛkɛlɛneɛ zo maa sonla nwu ye kpalɛ. Ye sɛkɛlɛneɛ yɛ nwanwane. Ɛhye ati, mmadwenle na ɔnza Nyamenle yɛ. Amgba bɛsoa bɛwie, ɛdiema. Akoyi ɛha ɛ ngome ɛdeɛ. Nwane a ɛsu a baye a? Noko mmadwenle na ɔnza Nyamenle yɛ. Asoo bɛwu a bɛwɔ lɔ? Ewule le aluamɔlɛ maa dasanli. Saa ɛ nwo amaneɛ yɛ wɔ bɔbɔ a, ɛdiema, mmadwenle na ɔnza Nyamenle yɛ. Ayi, anrɛɛ ɛlɛ bie somaa. Ewule yɛɛ ɛbɔ wɔ aze bɔbɔ a. Baholɛ ɛdɛnlanlɛ yɛ nyane. Noko mmadwenle na ɔnza Nyamenle yɛ. Nea anwuma nloma, bɛnlua, bɛmbu, noko Nyamenle kyɛ a ɔmaa bɛ. Yemɔti, mmadwenle na ɔnza Nyamenle yɛ. Fa wɔ edwɛkɛ maa Nyamenle, yemɔ yɛɛ ze mɔɔ ɛlɛba la, ɔbadie wɔ ɛzunlɛ alehyenlɛ biala, na mmadwenle na ɔnza Nyamenle yɛ. Yɛda wɔ ase. Bɛmo, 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 bɛmo. Mada yɛ ase. Ɛnɛ, Reverend Nama, ɛna ahɔhoɔ ama wɔ asafo. Asafo dance, Reverend Nama. Bɛye bɛ. Bɛye bɛ, bɛye bɛ, bɛye bɛ. Bɛye bɛ. Bɛye bɛ, Reverend Nama. Afa mama nam na mama bibi. Mama bibi, Manzuna, 10 10. That's right. Ɔmɔ fa wura bɛ sɛm. Mama bɛ bie, mama bɛ bie. Ɔtɛ wiare. Mama bie. Oh. Bɛnyɛ dɔn a, mama bɛ. Mama nam mama bɛ bie, ɔde. Aha, ayɛ bi ama mbie. Oh, okay, Reverend Nama.